Hallo, jie aula. Jo, mie jankat hia soo een bät een Video to moaken von daut wie doot en onse Sinden wieren, jeistlich doot, waut wie noch nich von nieem jebuaren wieren. Soo, nu waut Gott ons haft oppjewakjt von dän jeistlichen Doot, nu hab wie eewjet Läwen un ekj sie dankboa, daut to weeten. Un ieeschtens jankat mie auntofangen, Efeesa Kapitel 1, Varsch 5 sajcht daut, es dit: Wäajen Gott siene Leew fa ons haft hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen well aus siene ieejne Kjinja. Nu kjenn wie nich aundasch aus siene groote Jnod lowen, daut hee ons haft tokomen loten derch sienen leewen Sän Jesus Christus. Dan sajcht et doa Varsch 7: Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Un ekj sie Gott soo dankboa fa daut, daut de Jeist es, daut et de Jnod es, daut ons de Uagen opmoaken deit, äwa waut Sind es. Un dan doa en soo Kapitel 2, Varsch 1 sajcht daut: Jie wieren en june Sinden jeistlich doot, aus jie noch soo läwden, aus dise Welt daut velangt. Wie wieren en onse Sinden jeistlich doot, waut wie soo läwen deeden, aus ons Fleesch velangt. Dan sajcht daut: En de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadonen wieren, de Jeist, dee en dee wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Wie wieren de onsechtboare Macht unjadonen. Un wan wie en Efeesa Kapitel 6 kjikjen, dan Varsch 12 sajcht et dit: Wiels wie haben nich mau jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje beese Jeista von de Himmelswelten un met Jewaulten un Harschoften von däm Diestren, dee äwa dise Welt harscht. Soo dit wia wie unjadonen. Noch eemol, de Varsch doa sajcht, wie haben nich jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje beese Jeista von de Himmelswelten un Jewaulten von Harschoft un Harschoften von däm Diestren, dee äwa dise Welt harschen. Dan wiest mie daut trigj no Efeesa 2:2. Un dise jewaultje beese Jeista, wia wie unjadonen, waut wie noch nich dän Heiljen Jeist hauden. Efeesa 2:2 sajcht et dit: En de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadonen wieren dän Jeist, dee en dee wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Dan wada sajcht et: Wie läwden to eene Tiet uk aula soo aus ons Fleesch daut velangd, un woo onse Lost ons dreef, un wieren von Natua ut Kjinja unja Gott sien Oaja, soo aus aule aundre. Un wie wieren Kjinja von Natua ut unja Gott sien Oaja, soo aus aule aundre. Un dan sajcht et doa en soo: Oba Gott es soo rikj aun Jnod un hee es ons soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren. Derch Jnod woa wie seelich. Wie wieren doot en onse Sinden, soo aus doa Varsch 1 sajcht, jie wieren en june Sinden jeistlich doot. Un hia en soo, Varsch 5 noch eemol, et sajcht et dit, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren. Derch Jnod woa wie seelich. En Varsch 8, jo, wie krakjt seenen, waut Jnod es. Daut es de Gloowen, daut es een Jeschenkj Gottes. Dan hia trigj Varsch 6 sajcht daut: Gott haft ons met Christus toop oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft. Gott haft ons von dän jeistlichen Doot oppjewakjt. Daut haft wie kjennen nuscht nich to doonen. Like, wie kjennen nich een Jebäd sajen un sajen: Nu sie ekj een Kjint Gottes, wan dan gleew wie aun daut Jebäd, wie gleewen nich aun Jesus sien Bloot. Krakjt aus ekj Kapitel 1, Varsch 7 läs, daut Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem, ons de Uagen opmuak fa de Woarheit. Un Gott haft ons de Uagen oppjemoakt fa de Woarheit un hee haft ons sienen Jeist jejäft un daut, jo, von dän jeistlichen Doot oppjewakjt un eewjet Läwen jejäft. Un ekj frei mie doatoo un ekj sie sea dankboa, daut to weeten un daut to vetruen un daut to gleewen. Varsch 7, Kapitel 2, Varsch 7: Daut hee en de tookjinftje Tieden ons en Christus Jesus bewiesen kunn, woo vetraflich rikj hee aun Jnod es un woo sea goot hee ons es. Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie gleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Un de Jnod un de Gloowen, wiels jie gleewen, daut es een Jeschenkj. Soo, wan wie kjikjen, dan, de Gloowen, daut es een Jeschenkj. Wan wie en Reema Kapitel 10, Varsch 17 kjikjen, daut sajcht daut, soo kjemt de Gloowen derch de Prädicht un de Prädicht von Christus sien Wuat. Soo, daut es aules, kjemt aules soo rom, daut et aula von Gott kjemt. Wie kjennen nuscht doonen, wie haben kjeene goode Woakjen opptowiesen, daut wie sajen, wie sent derch daut jerat. Un dan woat et, kjikj ekj hia en soo Galata Kapitel 2, Varsch 21, sajcht daut, es dit: Ekj stal Gott siene Jnod nich to Sied, wiels wan wie derch daut Jesaz kunnen jerajcht woaren, dan wia kjeene Uasoak, daut Christus haud stoawen must. Wan wie derch Woakjen jerat wieren, dan wia daut kjeene Uasoak, daut Christus haud stoawen must. Un ekj sie dankboa, daut hee daut haft vollbrocht, fa mie un fa die. Krakjt en Efeesa Kapitel 2, Varsch 8: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie gleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Varsch 9 un Varsch 10. Doaderch daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen un en eenen Staunt vesat, waut wie Goodet doonen kjennen, nu sell wie uk doano läwen. Un wie brucken, wie kjennen, wie motten nich, wie kjennen. Un ekj sie dankboa fa daut. En Efeesa Kapitel 1, Varsch 13. Un soo wia daut uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden, un aun am gleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. Hia es kjeen Jebäd, kjeen irjentwaut doonen, irjentwaut daut wie jerat sent. Daut es: Soo wia daut uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden, un aun am gleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. Varsch 14: De Heilje Jeist borcht doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Waut soo wiet hia, un well wie siene Harlichkjeit lowen, un well wie ons freien fa daut, un wie kjennen ons freien. Un ekj sie uk soo dankboa fa daut, daut hee mie haft von dän jeistlichen Doot oppjewakjt, un daut hee mie haft eewjet Läwen jejäft. Waut soo wiet hia, wensch junt eenen jesäajenden Dach wieda.